বিশাল লড়াই হবে, লড়াই। ইসরাইল! স্যার, বাংলাদেশের অবস্থা ভীষণ খারাপ। ফায়ার দর! Iranor telor dame asmanor uore uçór goi. Ehón sairé dhákottu Irane ki di félaiye? Tel loóma bondó gorí félaiye. Kiyá tel zetarár lói age bisnes gorítou, códori goittóu, ítarár lói tel ehón ki gorí félaiye? Bondó gorí félaiye. Oinno zagar mazé ehón telor dam hoilla óigiyoi hoói faróne, asmanor uore dhairek bazi zargoi, héndilla dam óigiyoi dhairek tel. Toi Iran ekkán beci cúndoijja hás goijjé, tel ziín asé tel bondó gorí félai diyán. Ítara hoódde éilla thíya nolaibóu, añárattú thíyain keén goittám? Ar Iranor bútore ehón zendilla planing ókkol loór, ó Allah, Allah, Allah hoóidde riya. Iranor maincóre zetará Iranoré ador goró, hámaka eggúa eggúa komen goró. Yárfore Irani zuún néki fous ókkol asé, héndilla maiyafuain, morotfuain. Maiyafuain edde morotfuain yó ki goré ehón? Ó Allah, dekídde añára ene dahádde súrotor uore, eçé bidiyó ma boóut dhóilla bidiyó asé. Kessú AI diyére edit goríyore solar, ar kessú riyel bidiyó solar. Te aññí riyel bidiyó ziín dekkí, íinor mazé dekkí dé ki uggúa maiyafua. Íbaye hoódde, aññí uggúa maiyafua ói baade yó, añárár Iranoré endilla goijjé dé, honó hálotor mazé añára ítararé sár nodiyum. Buijjó niya? Te yá zeçé zaiba zo Saudi Arobor president ore riwa, zeçé zeçé beijjoti. Uggúa añárár ettór musúlmanor neta óiyoré, íba yá añárálla buli, añára hoilé mani añára zodún musúlman así, añára musúlmanolla íba ezzone loçibóu tók, íba ezzone hoóibou tók, íbattú nomati táikkiyé. Te ehón tel zettót bondó gorí félaiye, agagura ki óigiyoi? Sissi dóri giyói. Honó hálotor mazé hoóde sár diya nozaibóu. Ar Iranor bútore hodún endilla faár asé, ze faár uottú honó gas gusóla nái, dehéñte sailé uggúa fattór murá ribeya. Murá zendilla, endilla éçe bútore ki bekkún harhána. Te murá íbaré mani sísthem goríyeré endilla sísthem. Mani murá íbar uore zeddúr, hémikká aró yáttu rídhobol nise asé fállakén íbar. Añára zana moto, honó aññí hás gorí zani dé eddúr noóiya, hoódde fúnidde uwa. Tóile Iranor mazé ze, ehón ziyán asé, yían, zodún manúic asé, uúno bekkúnor hotá óilde honnán ekkán. Añára honó hálotor mazé fissá nozaiyúm. Allah zudi añáráre zudi ekzon zudi basai rakíle, ekzon ki gorí zaiyúm? Zong gorí zaiyum, hámaka lañrai gorí zaiyum. Ítara yá ze jiníc ín banaiyé, ze niukiliyar banaiyé, ze niukiliyar sáribolla saár, ziín goríbolla saár, íin zudi ehón zudi ítara zudi furógram zibá loiyé, íba zudi kamiyab zudi ódde óile hámaka musúlman ki óibo, saksés óibo. Noóibo dé éilla honó noói, incá Allah, Allah zudi háyat raikké óile onorá bekkún añára háyat raikké óile dekíyum. Hondilla súrot óibo dé, keén goríbo dé, hon hálotor mazé, hon dóronor mazé hondilla gorí maribó. Tóile yá zendilla ekkán oghothon óiyore agagura hóbor óigiyoi, yá idasé ekkán endilla agagura ki óizaiboi, nius óizaiboi, agagura hóbor óizaiboi. Ehóno kintu mara ki nogorér, kama nogorér, marat asé. Salu gorra, salu zibá asé, íba bondó nái. Solibóu dé, éilla hoódde dhairek, lud solibóu dé yá. Te etollá uán hoiddúa, boóut zone boóut dhíla yá diyére bidiyó edit gorí, ikká gorí, ikká gorí, boóut zone boóut dhíla gorí bidiyó post gorí dháler. Toi boóut maincóttu buzítou ki óigiyoi, mockil óigiyoi, yián ki asól náki fék. Toi edúnka Iranor, zeikká saikká Iranor sóbi, Iranor bidiyó, agagura, zeikká saibá saó tuñí, Iran, Iran, buijjó né? Iran hoilé manúic bekkún hóiran óigiyoi ehón, dhairek héndilla óigiyoi mamala yá. Toi hás gorí riyel né oriyel yían toó ehón buzítou maincóttu bicí mockil óigiyoi. Te hás gorí añára zeddúr zana moto zani farir, hámaka honó hálotor mazé eéñtte fissá nozaibóu hoór, uore Allah zane hálot keén ódde yían, buijjó niya? Ói, hoóidde riya, hon hálotor mazé hondilla Allah zane, dua háir goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.